रूथया सफू। रूथ 1 अध्याय। मोआबय् एलीमेलेक व वया परिवार। यक्व न्हापा न्याय याइपिन्सं राज्य याःगु इलय् इस्राएलय् अनिकाल जूगुलिं यहूदाया बेथलेहेमं छम्ह मनू थः कलाः व निम्ह काय्‌पिं ज्वनाः मोआब देशय् च्वंवन। व मनूया नां एलीमेलेक खः। वया कलाःया नां नाओमी, अले वया निम्ह काय्‌पिनिगु नां महलोन व किल्योन खः। इपिं यहूदाया बेथलेहेमयापिं एप्रातीत खः। इपिं मोआब देशय् वनाः अन च्वन। नाओमीयात वया निम्ह काय्‌पिं नाप त्वःता थकाः वया भाःत सित। लिपा नाओमीया काय्‌पिन्सं मोआबी मिस्तलिसे ब्याहा यात। छम्हय्‌सिया नां ओर्पा व मेम्हय्‌सिया नां रूथ खः। अन इपिं 10 दँति च्वने धुंकाः महलोन व किल्योन सित। थुकथं व मिसा थः भाःत व काय्‌पिं मदय्‌क च्वनेमाल। रूथ व नाओमी बेथलेहेमय् लिहां वंगु। परमप्रभुं थः मनूतय्‌त हाकनं सुवाः बियादीगुलिं बुँइ अन्न बांलाक सःगु दु धयागु खँ न्यनाः नाओमीयात थः भौपिं नाप मोआबं थःगु देशय् लिहां वने मास्ति वल। उकिं व थः च्वनाच्वंगु थासं भौपिं नाप पिहां वल। इपिं यहूदा देश लिहां वनेगु लँपुइ वन। लँय् वं भौपिन्त धाल, "छिपिं निम्हं थःछेँय् लिहां हुँ। छिमिसं जि व जिमि काय्‌पिन्त माया याःगु थें परमेश्वरं छिमित नं माया यानादीमा। परमप्रभुं हाकनं छिमित भाःत व छेँ बियादीमा।" वं इमित घय्‌पुल। इपिं ह्वाँय् ह्वाँय् ख्वल। अले इमिसं वयात धाल, "मखु, जिपिं नं छि नाप हे छि मनूतय्‌थाय् वने।" नाओमीं धाल, "हे जिमि म्ह्याय्‌पिं, लिहां हुँ। छिपिं छाय् जिलिसे वयेगु? छिमि भाःत जुइत छु जिगु प्वाथय् मेपिं काय्‌पिं दु धकाः ला? हे जिमि म्ह्याय्‌पिं, छेँय् लिहां हुँ, छाय्‌धाःसा हाकनं ब्याहा यायेत जि बुरी जुइ धुंकल। अज्याःगु छुं आशा दुसां, अले थौं चान्हय् हे ब्याहा यानाः काय् बुइके फुसां, इपिं तःधिकः मजुतले छिपिं पियाच्वने फइ ला? छु छिपिं ब्याहा मयासें च्वनेगु ला? मखु, जिमि म्ह्याय्‌पिं, जिगु हालत छिमिगु स्वयाः बांमलाः, छाय्‌धाःसा परमप्रभुं जिगु विरोधय् ल्हाः ल्ह्वनादीगु दु।" थ्व न्यनाः इपिं हाकनं ह्वाँय् ह्वाँय् ख्वल। माजुयात भागि यानाः ओर्पा थःगु छेँय् लिहां वन। रूथ धाःसा थः माजुलिसे हे च्वनाच्वन। नाओमीं वयात धाल, "स्व, छिमि केहेँ थः मनूतय्‌थाय् व थः द्यःतय्‌थाय् लिहां वन। छ नं वलिसे हे लिहां हुँ।" तर रूथं लिसः बिल, "छितः त्वःता वनेत जितः कर यानादी मते। छि गन गन झाल, जि अन वये। छि गन गन च्वनादिल, जि अन च्वने। छि मनूत जिमि मनूत जुइ, अले छि परमेश्वर जिमि परमेश्वर जुइ। छि गन सी, जि नं अन हे सी, अले जितः अन हे थुनेगु जुइ। कालं बाहेक मेगु छुकिं नं जितः छिपाखें फाःसा परमप्रभुं जितः थथे हे अझ थ्व स्वयाः बांमलाःगु व्यवहार यानादीमा।" रूथं थःत त्वःती मखुत धयागु सीकाः नाओमीं वयात छुं हे मधाल। इपिं निम्हं न्ह्यजिना वनाः बेथलेहेमय् थ्यंकः वल। इपिं बेथलेहेमय् थ्यंबलय् फुक्क शहर अजू चाल। अन च्वंपिं मिस्तय्‌सं धाल, "छु थ्व धात्थें नाओमी हे खः ला?" वं धाल, "जितः नाओमी धाये मते, जितः मारा धा, छाय्‌धाःसा दक्व शक्ति दुम्ह परमेश्वरं जिगु जीवनय् तसकं म्हाइपुका बियादीगु दु। जि थनं वनाबलय् जितः माःगु फुक्क दुगु खः, तर परमप्रभुं जितः खालि ल्हातं लित हयादीगु दु। छिमिसं जितः छाय् नाओमी धायेगु? परमप्रभु जिगु विरोधय् दनादीगु दु। दक्व शक्ति दुम्ह परमेश्वरं जिके विपत्ति हयादीगु दु।" थुकथं नाओमी थः मोआबी भौ रूथलिसे मोआब देशं लिहां वल। इपिं बेथलेहेमय् थ्यंबलय् तछ्व बुँइ लयेगु ज्या नकतिनि सुरु जूगु खः।